A l'é pe-i bancari. A l'é pe-i bancari. Gh'ea a bottiggia de l'ægua, me l'an portâ via, va ben. No, o titolo o no l'é quello da banca, anche s'a l'é de quelle da banca. L'ò intitolâ Palanche. M'é venduo vacche e vitello, unna pegoa con l'agnello, l'euio, o vin do carratello e de dinæ n'ò fòu un corbello. Gh'ò ito, chì va à finî ch'i me i piggio. Ò mandou à ciammâ mæ figgio, gh'ò ito, vegni sciù, gh'ò ito, e ne piggiemo un gotto, gh'ò ito, e te mostrio onde tegno o motto, gh'ò ito. Che tegnîghi insemme, gh'ò ito, no se peu, o dixe, e no, into sacco di faxeu, gh'ò ito, in mezo a-i feuggi de un lunäio, drento a-a cantia de l'armäio, sotta a ciappa in cò da cà, drento un cheusso into bancâ, o ghe n'é rosiggiou da-i ratti, gh'ò ito, röba da vegnîghe matti. O l'à ito, o m'à ito: se ti æ coæ, dixe, fâla franca, ti vanni zu e pòrtighi in banca. Ch'i l'an studiou unna bella cösa, o dixe, pöi, o dixe, i te rende anche quarcösa. E gh'ò ito, ma intanto, gh'ò ito, i son di farabutti, gh'ò ito, vorrà ben ch'i î rendo tutti. O dixe, vaghe solo in mattinâ, o dixe, ch'i no ghe son depoidirnâ. Che fadiga ch'ò fòu à intrâ, o gh'ea unna pòrta, a l'ea serrâ. Ò pensou, ma un açidente, gh'é a luxe açeisa, o gh'é cin de gente, gh'ò ito, à quarche mòddo i l'aian fòu. Ò un pö frento, ò un pö aspetou, o l'arriva un, o l'à averto lê, e me ghe son infiou derê. Direttô, gh'ò ito, direttô, mi te canoscio, gh'ò ito, ma i dinæ, gh'ò ito, ti ghe fæ o moscio. Gh'ò ito, se se fa fadiga à intrâ e no ghe sei depoidirnâ. Oh, o me dixe, che piaxei, o me dixe, sciô Stea, scià s'accòmode, o me dixe, nevea. E gh'ò ito, gh'é quarcösa che no va. Ti me dæ sempre do voscià, gh'ò ito, e son seguo che ti ti ô sæ, gh'ò ito, e son l'amigo de teu poæ, gh'ò ito. Da figgeu t'anæ de scäso, gh'ò ito, e t'ai sempre o broggio a-o naso, gh'ò ito. A vòstra tæra a l'é un pö scenta e tutte e seie l'é a polenta, ma ti ei brao, gh'ò ito, e me rincresce se ti t'ê guastou into cresce. Pöi gh'ò averto e mandillæ e in sciâ töa gh'é giovuæ. O n'é cheito ben ben in tæra. O m'à ito, ma ghe n'é tanti, o dixe, i son anteguæra, o dixe, oramai no son ciù bon. Gh'ò ito, ti ti me eu fâ passâ pe bellinon, gh'ò ito. À propòscito, gh'ò ito, visto che o dinâ, gh'ò ito, o l'é o mæ, gh'ò ito, cöse l'é che ve ne fæ? O m'à ito, à chi l'é bon de fâli rende, o dixe, ghe i prestemmo ch'o se i spende. E à chi veu fâ de cöse neuve, o dixe, ghe i demmo ch'o l'addeuvie. E gh'ò ito, no ve î lascio, gh'ò ito, e manche atro che i mæ dinæ se i gòde un atro. O dixe, ma l'é comme fâ un stramuo, o m'à ito, con noatri t'ê seguo. Pöi o l'à comensou à parlâ do valore do dinâ, o parlé de percentuale, o parlé de capitale. Gh'ò ito, capitale, gh'ò ito! E gh'ò ito, ma insomma, gh'ò ito, i mæ dinæ ti i mandi à Romma. E gh'ò ito, quei lazù son di çervellon, ma gh'é tanti forchetton. E gh'i an contæ, gh'i an contæ, sensa fâ imbreuggi. O m'é vegnuo e lagrime a-i euggi. Pe-i dinæ m'an dòu inderê quattro feuggi de papê. E mi me credea aveighe un recatto. De feua gh'ea scrito bancomatto. E da aloa mi v'ò da dî, e no ghe l'ò ciù fâ à dormî.